ଖରିଫ୍ ଧାନ୍ ଅପେକ୍ଷା ରବି ଧାନ୍ରେ ବେଶୀ ଫାଏଦା ଆଜ୍ଞା। କେନ୍ତା ନା ଅଷାଢ଼ ମାସେ ଆପଣ ଯେତେ ବି ଚାଷ୍ କରନ୍, ପୁରା ଆଏଦାଟା କମି ଯାଏସି, କେତେବେଲେ ବନ୍ୟା, ବାତ୍ୟା ଏନେ ହେଲା କଥା ହେସି। ଆଉ ଖରା ଦିନେ ଯଦି ଚାଷ୍ କରୁଛେ ଜଣେ ଚାଷୀ ବୋଲେ ରୋଗ୍ ପୋକ୍ଟା କମ୍ ହେସି। ହଁ, ଟିକେ କରା ପାଏନ୍ ବର୍ଷାକେ ଟିକେ ଡର୍। ଆଉ କରା ପାଏନ୍ ବର୍ଷା ହେଲା ବୋଲେ, ଧାନ୍ ବାହାରି ଗଲା ବୋଲେ ଟିକେ ଅସୁବିଧା ହେସି, ନାଇଁ ହେଲେ ହେତ୍କି ରୋଗ୍ ପୋକ୍ ଟିକେ କମ୍ ହେସି। ଆଉ ସବୁଠାରୁ ଅଧିକା ଦେଖମୁ ବୋଲେ ଆଏଦାଟା ବେଶୀ ହେସି ଆମର୍ ଖରା ମାସେ, ଖରାଟିଆ ଧାନ୍ ଯେନ୍ ଚାଷୀମାନେ କରୁଛନ୍। ଆଉ ଇ ବର୍ଷ ଦେଖନ୍, ଆମର୍ ଯେନ୍ ଚାଷୀମାନେ ଧାନ୍ଟା କରିଛନ୍, ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ୍ଟା ମଣ୍ଡିନେ, ମାନେ ଅଲ୍ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟ ଯେତ୍କି ବି ଆମର୍ ଚାଷୀମାନେ ଯେନ୍ ଯେନ୍ ଡିଷ୍ଟ୍ରିକ୍ଟରେ କରିଛନ୍, କେନ୍ ଜିଲ୍ଲାରେ କେତେ ଚାଷୀ ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ୍ କରିଛନ୍, ତାଙ୍କର୍ ଲିଷ୍ଟ ମାନେ କାଏଁ କରିଛନ୍, ଓଡ଼ିଶା ଗଭର୍ନମେଣ୍ଟ ଯେନ୍ଟାକି ୱେବସାଇଟ୍ରେ ପୋଷ୍ଟ କରିଦେଇଛନ୍। ଆପଣ ନିଜର୍ ଜିଲ୍ଲାରଟା ଆପଣ ନିଜେ ଦେଖିପାରବେ ଯେ ଆପଣଙ୍କର ଜିଲ୍ଲାରେ ଇ ବର୍ଷ କେତେ ଟୁଡ଼େ ଚାଷୀମାନେ ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ୍ କରିଛନ୍। ସେ ସବୁ ଡିଟେଲଟା ମୁଇଁ ଆପଣକେ ଗୋଟେ ଗୋଟେ ପ୍ରୋଭାଇଡ଼ କରିବି, ଯେନ୍ଟାକି ଆରାମସେ ଜାନିପାରବେ, ନିଜର୍ ମୋବାଇଲରେ ଦେଖିପାରବେ। ତ ଇଥିର୍ ଲାଗି ଦେଖନ୍, ଆପଣର ମୋବାଇଲକେ ବାହାର କରବେ, ଯେକୌଣସି ଗୋଟେ ବ୍ରାଉଜର। ଆର୍ ଇନେ କିଛି ନାଇଁ ନା, ପୁରା ସାଦା ସିମ୍ପଲ୍ ଅଛେ, foododisha.in ଲେଖିଦେଲେ ବୋଲେ ଆରାମସେ ୱେବସାଇଟ୍କେ ପଲେଇ ଆସବେ। ତାପରେ ଏଇ ଯେନ୍ ପପ୍ ଅପ୍ ଗୋଟେ ଦଉଛେ, ଠକ୍ ଚିହ୍ନ ଏଇଟା କ୍ଲିକ୍ କରିଦେବେ। ଇନେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଦେଖନ୍, ଇନେ ଗୋଟେ ଲେଖା ହଉଛେ ଅନଲାଇନ୍ ସର୍ଭିସ, ଯେନ୍ଟାକି ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ ଜାନିଛନ୍। ଇ ଅନଲାଇନ୍ ସର୍ଭିସରେ କାଣା ହେସି ନା, ଆମର୍ ଚାଷୀମାନଙ୍କର ସବୁ ଅପଡେଟ୍ଟା ଇନେ ରହିସି, ଯେନ୍ଟାକି ଆପଣଙ୍କର ଧାନ ମଣ୍ଡିର ହଉ କିମ୍ବା ଆପଣଙ୍କର ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର। ତ ଇନେ ଯେତେ ଦେଖନ୍, ଆପଣ ତିନ୍ ପ୍ରକାର ଅପସନ୍ ରହେବା, ବ୍ରହ୍ମା, ବିଷ୍ଣୁ, ମହେଶ୍ୱର। ତ ଆପଣ କାଏଁ କରବେ? ଆପଣ ବ୍ରହ୍ମା, ବିଷ୍ଣୁ ପାଖେ ଏକା ସିଲେକ୍ଟ କରବେ, ଯେନ୍ଟାକି ଆମର ଟ୍ରାନ୍ସପରେନ୍ସି ପୋର୍ଟାଲ ଯେନ୍ ରହୁଛେ। ତ ମନେ ରଖନ୍, ଇ 2 ନମ୍ବର ଅପସନ୍ ଯେନ୍ ରହୁଛେ, ଇଟାକେ ଆପଣ ସିଲେକ୍ଟ କରବେ। ଇନେ ଯେତେବେଲେ ସିଲେକ୍ଟ କରୁଛନ୍, ତ ଆମକେ ବହୁତ ପ୍ରକାର ଅପସନ୍ ଦେଖାବା। ଦେଖନ୍, ଇନେ ଆଗରୁ କାଏଁ ହଉଥିଲା, ଇ ଯେନ୍ ୱେବସାଇଟ୍ଟା ଥିଲା ଆଜ୍ଞା, ପ୍ରାୟତଃ ଆମର୍ ଚାଷୀମାନଙ୍କର ନିଜର ନାଁରେ ଦେଖି ହଉଥିଲା, Know your farmer registration status ରେ। ତ ଏବେ କାଏଁ କରୁଛନ୍, ଓଡ଼ିଶା ଗଭର୍ନମେଣ୍ଟ ଇ ଯେନ୍ ନୋ ଫାର୍ମର ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ୍ ଷ୍ଟାଟସ୍ ଯେନ୍ଟା ଦେଖବା କଥା, ସେଟାକେ ପୁରା ବନ୍ଦ କରିଦେଇଛନ୍। ତ ଆପଣ ଯେତେବେଲେ ଦେଖନ୍, କ୍ଲିକ୍ ବି କରେ ବୋଲେ ତାର ଆପଣକେ ଏରର ଇ ଭଲିଆ ପଲେଇ ଆସବା, HTTP 404, ଯେନ୍ଟାକି ତାଙ୍କର ୱେବସାଇଟ୍ରେ ପଲେଇ ଆସୁଛେ। ତ ଆପଣ କାଏଁ କରବେ? ଇନେ ଫାର୍ମର ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ୍ ଷ୍ଟାଟସ୍ ରିପୋର୍ଟ, ଇ ଯେନ୍ ପହଲା ଅପସନ୍ଟା ଦେଇଛେ, ତ ଇଟା ଆପଣ ସିଲେକ୍ଟ କରବେ। ତ ଇଟା ଯେତେବେଲେ ଆପଣ ୱେବସାଇଟ୍କେ ଆଉଛନ୍, ଆପଣ ସବୁ ଜିଲ୍ଲାର ଦେଖନ୍, ଇନେ ଯେନ୍ଟାକି ଲେଖା ହେଇଛେ ପହଲା ଅପସନ୍ 25-26, ତାପରେ ସେକ୍ସନ୍ ରବି, ତାପରେ 3 ମାର୍ଚ୍ଚ 2026ରୁ 10 ଏପ୍ରିଲ 2026 ପତେ ଯେନ୍ଟାକି ଇନେ ଶୋ ହଉଛେ। ଆପଣ ଚାହିଁଲେ ଇଟା ଯେନ୍ଟାକି ପ୍ରିଣ୍ଟ ଆଉଟ୍ ବି କାଢ଼ି ପାରବେ। ପହଲା ଅପସନ୍ରେ ଦେଖନ୍, ଆପଣମାନଙ୍କର କେନ୍ କେନ୍ ଜିଲ୍ଲା, ଆପଣ ନିଜର ଜିଲ୍ଲାର ନାଁଟା ଇ ଯେନ୍ ଡେବ୍ରି ସାଇଡ୍ରେ ଦେଖବେ, ସିରିଏଲ୍ ନମ୍ବର ହିସାବେ କରିଛନ୍। ଆଉ ଇନେ ଗୋଟେ ସବୁଠାରୁ ବଢ଼ିଆ ସୁବିଧା ହେଇଛେ କାଣା ନା, ଆପଣକେ ABCD ହିସାବରେ ସରକାରଟା ଯେନ୍ଟା ବ୍ୟବସ୍ଥା କରିଛନ୍, A ଫର୍ ଅନୁଗୁଲ, B ଫର୍ ବାଲେଶ୍ୱର, ବରଗଡ଼, ଭଦ୍ରକ, ବଲାଙ୍ଗୀର, ବୌଦ୍ଧ, କଟକ, ଦେବଗଡ଼, ଢେଙ୍କାନାଲ, ଇ ସବୁ ଯେତ୍କି ବି ଆମର୍ ଜିଲ୍ଲାମାନେ ରହୁଛେ, ସବୁ ଜିଲ୍ଲାର ଲିଷ୍ଟଟା ଇନେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ସବୁ ଆମର୍ 30ଟା ଜିଲ୍ଲାର ନାଁଟା ଇନେ ଶୋ ହଉଛେ। ତ ଗୁଟେ କଥା ଆପଣ ମନେ ରଖନ୍, ଯେତେବେଲେ ଆମର୍ ଚାଷୀମାନେ ଆବେଦନ କରିଛନ୍, କେନ୍ କେନ୍ ଜାଗାରେ, ପେକ୍ସରେ କେନ୍ ମାନେ ଚାଷୀମାନେ କେତେ ଜଣ ଆବେଦନ କରିଛନ୍, ତାଙ୍କରଟା ଦେଖଉଛେ। ତାପରେ SHG ଗ୍ରୁପ ତରଫରୁ କେତେଟା ଚାଷୀ ଆବେଦନ କରିଛନ୍, ସେଟା ଦେଖଉଛେ, SHG ଗ୍ରୁପ ପାଖେ ଯାଇକରି। ତାପରେ ଏନ୍ତା PPର ରହୁଛେ, ସବୁ କିଛି। ଆଉ ଇ ବର୍ଷ ଦେଖନ୍, 2026ର ଯେନ୍ ରବି ଋତୁ ଲାଗି, ତ କେତେଟା ନୂଆ ଚାଷୀ ଯୁଡ଼ି ହେଇଛନ୍, ସେଟା ଆପଣ ନ୍ୟୁ ଲେଖା ହେଇଛେ, ଦେଖନ୍, ଇଟା ହଉଛେ ନ୍ୟୁ। ଆଉ ଯେନ୍ମାନେ ଖରିଫ ଋତୁରେ ଧାନ ଚାଷ କରିଥିଲେ, ସେମାନେ କେବଳ ରିନ୍ୟୁଆଲ୍ କରିଛନ୍। ରିନ୍ୟୁଆଲ୍ କେତେଟା ଚାଷୀ କରିଛନ୍, ସେ ସବୁ ଡିଟେଲଟା ଇନେ ଆପଣ ଦେଖବାର୍ ଲାଗି ପାଇପାରବେ। ତାର୍ ସଙ୍ଗେ ଟୋଟାଲ ଇ ବର୍ଷ କେତେ ଚାଷୀ କରିଛନ୍, ଇ ଯେନ୍ ସାଇଟ୍ରେ ଦେଖନ୍, ଆପଣଙ୍କର ଦେଖାବା ଇ ଭଲିଆ। ତ ଠିକ୍ ସେ ଭଲିଆ ଆପଣ ଗୁଟେ ଗୁଟେ କରି ନିଜର ଜିଲ୍ଲାର ନାଁ ମାନେ ସବୁ ଦେଖିଦେବେ। ଆମର ଯେହେତୁ କଳାହାଣ୍ଡି ହଉଛେ, କଳାହାଣ୍ଡିରେ ଦେଖମା କେତେ ରହୁଛେ। ଆମର ନୂଆ ଚାଷୀ ଅଛନ୍ 19,825 ଜଣ, ଯେନ୍ଟାକି ନୂଆ ଚାଷୀ, ଆଉ ରିନ୍ୟୁଆଲ୍ କରିଛନ୍ 36,815 ଜଣ, ଯେନ୍ଟାକି ଟୋଟାଲ ଦେଖମୁ ବୋଲେ 56,640 ଜଣ ଯେନ୍ଟାକି ଚାଷୀ ଭାଇମାନେ ଇଥର ଆବେଦନ କରିଛନ୍ ବୋଲି ଇନେ ରିପୋର୍ଟରେ ଦେଇଛେ ଆଜ୍ଞା। ଆର୍ ବି ଇଟା ଯାହାକି ଏନ୍ତା ଅପଡେଟ୍ ଆରାମସେ ଜାନି ପାରବେ। ତ ଆପଣ ନିଜ ନିଜର ମୋବାଇଲରେ ସବୁ ଡିଟେଲଟା ପଢ଼ି ଦିଅନ୍, ସବୁ ଡିଟେଲ ଲେଖା ହେଇଛେ ଗୋଟେ ଗୋଟେ, ଟିକେ ଭଲସେ ଟିକେ ଧ୍ୟାନ ଦେଇକି ଦେଖିଲେ ବୋଲେ ଆରାମସେ ଜାନି ପାରବେ। ଆଉ ଗୋଟେ ଜିନିଷ୍ ମନେ ରଖିଥିବେ, ଇନେ ଦେଖନ୍, ଇ ଯେନ୍ ତରା ସାଇଡ୍ରେ ଆପଣ ସିଲେକ୍ଟ କରବେ, ଇ ନମ୍ବର ମନ୍ ଦେଇଛେ, ନମ୍ବର ମନ୍କେ ଆପଣ କ୍ଲିକ୍ ବି କରିପାରବେ। ତ ଚାଲନ୍, ମୁଇଁ ଆପଣଙ୍କ ସାମ୍ନାରେ ଗୋଟେ କରିକି ଦେଖେଇ ଦଉଛେ। ଆମର କଳାହାଣ୍ଡି ଦେଖମା। କଳାହାଣ୍ଡି, ହଁ, ଆସଲା, 56,640 ଜଣ ଲେଖିଛେ, ଇନେ ଆମେ କ୍ଲିକ୍ କର୍ମା। ଇନେ କ୍ଲିକ୍ କଲା ପରେ ଦେଖନ୍, ଇନେ ସବୁ ଯେନ୍ଟାକି ଡିଟେଲ୍ ଆସ୍ବା। ଇନେ ଆପଣଙ୍କର କେନ୍ ଜାଗାରେ କେତେ ଲୋକ୍ ଆବେଦନ କରିଛନ୍, ଆପଣଙ୍କର ସବୁ ଡିଟେଲ୍ ହେବା। ଯେନ୍ ପେକ୍ସ ମାନେ ରହୁଛେ, ଲେମ୍ପ ସୋସାଇଟି ମାନେ ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ୍ କରିଛନ୍, ସବୁ ତାଙ୍କର ନାଁ ମାନେ ଇନେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ପଲେଇ ଆସ୍ବା, ତାଙ୍କର କୋଡ଼୍ ମାନେ ସବୁ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ଇନେ ପଲେଇ ଆସ୍ବା। ଆପଣଙ୍କର କୋଡ଼୍ ଇଟା ଆପଣ ଦେଖିଦେବେ। ଆପଣ କୋଡ଼୍ରେ କେନ୍ କେନ୍ ଲୋକ୍ ମାନେ କେତେ ଚାଷୀ କରିଛନ୍, ସେ ସବୁ କୋଡ଼୍ରେ ଆପଣ କ୍ଲିକ୍ କରିବେ ବୋଲେ ସବୁ ଡିଟେଲ୍ଟା ପଲେଇ ଆସ୍ବା ଆଜ୍ଞା। ଏବେ ଆପଣମାନଙ୍କର ସମସ୍ତଙ୍କର ପ୍ରଶ୍ନ ଉଠବା ଯେ ଆମେ ତ ଇଟା ଜାନଲୁ, ଆମର୍ ନିଜର୍ ନାଁଟା କେନ୍ତାକେ ଚେକ୍ କର୍ମୁ? ଆଜ୍ଞା ଦେଖନ୍, ଆପଣ ନିଜର୍ ନାଁଟା ଆପଣ ଏବେ ସରକାର ତରଫରୁ ବନ୍ଦ କରି ଦିଆଯାଇଛେ, ତ ଆପଣ ନିଜର୍ ନାଁଟା ଚେକ୍ ନାଇଁ କରିପାରନ୍। କେବଳ ଆପଣ ଯେତେବେଲେ ଧାନ ମଣ୍ଡି ରେଜିଷ୍ଟ୍ରେସନ୍ କରିଥିଲେ, ସେ ସମୟରେ ଯେନ୍ ରସିଦଟା ପେଇଛନ୍ ଆପଣମାନେ, ସେ ରସିଦଟା ଆପଣମାନେ ନିହାତି ରଖିଥିବେ। ଆପଣ ହଜା ହଜି ନାଇଁ କରବେ, ଆପଣଙ୍କର କାମରେ ଆସବା। ତ ସେ ରସିଦଟା ଦେଖଲା ପରେ ଦେଖନ୍, ଯେତେବେଲେ ଆପଣଙ୍କର ଟୋକନ୍ଟା ଆସବା, ଟୋକନ୍ ଆସଲା ସମୟାନେ ଆପଣ କାଏଁ କରବେ? ଇନେ ଗୁଟେ ଲେଖା ହେଇଛେ ଦେଖନ୍, ଆପଣକେ ୱେବସାଇଟ୍କେ ଯେତେବେଲେ ବ୍ୟାକ୍ କରିକରି ପଲେଇ ଆଉଛନ୍ ବୋଲେ ଆପଣକେ କାଏଁ କରବେ? ଇନେ ଲେଖା ହେଇଛେ "Enquiry token status under PPAS"। ମନେ ରଖୁନ୍, ଇଟା ହଉଛେ ଯେନ୍ଟାକି ଆପଣଙ୍କର ଯେତେବେଲେ ଧାନ ମଣ୍ଡିର ଟୋକନ୍ଟା ଆସବା, ସେ ସମୟରେ ଇଟା ଆପଣଙ୍କର କାମରେ ଆସବା। ତ ଇନେ କାଏଁ କରବେ? ଆପଣ ଯେନ୍ ଟୋକନ୍ ଫାର୍ମର କୋଡ୍ଟା ପାଇଥିବେ, ସେ ସମୟରେ ଯେତେବେଲେ ଧାନ ମଣ୍ଡିର ଟୋକନ୍ ଆସବା, ସେ ସମୟରେ ଇନେ ଆପଣ କୋଡ୍ଟା ଦେବେ, ଆଉ ଇନେ ଚେକ୍ ଅପସନ୍ରେ ସିଲେକ୍ଟ କରବେ, ଆରୁ OTP ଯିବା। ସେ OTP ଭରଲା ପରେ ଆପଣକେ 24 ଘଣ୍ଟା ଭିତରେ ଆପଣଙ୍କର ମୋବାଇଲ୍କେ SMS ଆସବା ଯେ ଆପଣ ଏମକା ଡେଟ୍ରୁ ଏମକା ଡେଟ୍ରେ ଆପଣ ଟୋକନ୍ଟା ଅଛେ ବୋଲିକା। ସେ ସମୟରେ ଆପଣ ଧାନଟା ବିକି ପାରବେ। କିନ୍ତୁ ମନେ ରଖନ୍, ଏବେ ନାଇଁ କାମ୍ ଦିଏ। ଯେତେବେଲେ ଆପଣ ଟୋକନ୍ ଆସବା, ସେ ସମୟରେ ଯେନ୍ ଚାଷୀମାନେ ଟୋକନ୍ ନାଇଁ ପାଇଥନ୍, ସେ ଚାଷୀମାନଙ୍କର ଲାଗି ଇଟା କାମ ଦେବା ଲାଗି ବ୍ୟବସ୍ଥା କରାଯାଇଥିସି। ଆଉ ଇ ବର୍ଷ ବି ବହୁତ ସାରା ଚାଷୀମାନେ ଇନେ କରିକରି ବି ଯେନ୍ଟାକି ବେନିଫିଟ୍ ବି ପାଇଛନ୍। ତ ଆଶା କରୁଛେଁ ଭିଡ଼ିଓଟି ଆପଣଙ୍କୁ ନିହାତି ଭାବେ ଭଲ୍ ଲାଗିଥିବା। ପହଲା କରି ଦେଖୁଛନ୍ ବୋଲେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିଦେବେ। ଯାହା ବି ଅପଡେଟ୍ ଆସୁଛେ, ଆମେ ଆପଣକେ ଜନାଇ ଦେଉଛୁ।